Atë nëtë ja mëj të nnëjawë ko jëyujk të kye'eky. Janam të ja'uk panëjkxtë, ets ja jëyujk ja patu'u, ja patu'u të tpiky, ka't të kunajtspajtnëtë. Jam nëjutjotp jam ja tuktapyaatnë su satuntë. Ka yin jimi tsë kam. Ëxa matu'u ta napya. Të jamë. Wa. Ta ja tu'u ta napi kya këxnëtë. Uken ti kya'aktë. Wan ja ytontë ja pawëpë, ja ku'uk, jëts ja tu'uk tsëtspë. Pëtë ëjts mees papupi mikëx. Të ëxa ntukawyo'on tëm kujëëm kutëjk jëts ja muna'oktë. Sawa xamut ma iji ëjts kum papupi nëjkxp, ëjts kum ay yuk na xyik'ook. Pëtë ëjts mees yikxon nëm jëts mnaya'ejxëtëp. Ko tëkok mnawinkejpxëtëp, jëts ja mtujt ja xnaxku'utstëp. Ta mees xwin'i'in ko mees ja papa ekxats. Nukë mees jate'n ni pëti, mees jate'n nikwa'am. Nëm tswa'antë ko ja ku'uy ja wa xjat xik'ooktë. Kam joyin simpe oskum satem o witis nuko. A ma ni mees tas me nëm ko ja tujn xku'utsëp. Pëtë yikxon ja ku'uy ja ska tipi. Sontse'e xa mnayjawëtë mees jate'n ixyim mä'äkxuk. Nukë mees mo'ok apëjk inyë. Sontse'e xa xpo'on mayëtsyë. Ti mukujë'ëm kutëjkëm të ka wyo'ontëp ëxa. Ko'on ëxa te mayuk'ajtë na yo'oktë, ëxa te win'extë, ëxa te win'ex kapan mayëtsyë ti mtunwo'ontë. Pëxaptsëk xu'un yawëxtë ja kutëjk kujëëntë ja putëjkëpë. Sutë ëxa mtapyaato'ontë ko tsu'ux ni ti ni ma ja ku'uy ëxa itë xu'un ixtë. Kuts je'exyë kë'ëm të nijkxtë, tsa ëjts ja tsu'u je'exyë natsëk pa'ëky. Jëts ëxa je'exyë nukujotkuuk, je'exyë nuku nsinao imakujotkuuk. Nëjuunë jate'n nkajatsnyëm. Ëxamnëm të jinsim jat. Ëjts mëtu'ukok ëxamnëm. Juunë, nëjuunë jate'n nkajats. Nuxtë. Tsonta'ak yëm jiti tsyim mjya'ix ko'ta mees nukë nux, ko'ta mees ka'ax jat tsyi papë'ëk nëmën. Pëtë nëmën kyawënti. Ëxaman nukë pakajpx nukta'anë myaatpë xëëw. Pëtë yëm yikxon tsyim jënëkajpx ko yikxon mnaya'ejxip. Ko yikxon mees mnaya'ejxip, ets ka pa te'n ja ujts tum, sa xa te'n ja ujts tum. Pëtë mees yikxon tsyuk nayakajpx ko mees yikxon tsyom xa ja sa papë'ëk. A ma nyaxon na paxon ka in mukxkuyip ka te'n nukë mtsapay. Pëtë xa te'n tsyim tsyo'ontë. Ëxa ja'ay ja pëx ma ta ka'ntso ja'ay ixwe kyojtë pa te'n ëxa. A yikxon ja'ay ooktë ëxa. Në ma ooktë ëxa ja mtinty, ko ja ku'uy ka të xik'ooktë. Jëts ja pë ja jawom pata'oktëp, jëts ëjts ka' mtsoomp, jëts ëjts naspapë'ëp nay te'n, jëts jate'n jawëxëk yikxon a'ux xyojwa'm nukjëk. Jukan tse.